Malɛ, malɛ mi di̱i̱t diɛn gek kɛ diɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔlɛ ɛn a luny kɛnɛ. Ɛn tämɛ lɛr tin gɔnɛ bi nɛ kɛ nyɔak kɛ yɛ kɛɛl kɛ lɛr ti pay bɛn. Kä go̱rɔ banɛ kɛ liŋ kɛɛl kiɛ banɛ kɛ nyɔak kɛɛl, lɛr dun pal piny kɛ liŋ diɛn. Lɛr tin gɔnɛ bi nɛ kɛ nɔŋ yɛ kɛ jɛn gɔmɛnɛ kɛ tin pay tuɔɔk ci kɔn liŋ ɛn ɣɔɔ. Kɛ kɔr thaŋ ci cɛ wä. Ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ ruac wi̱i̱ da̱ŋ la dämän tuɛt jɛ thin kiɛ ŋua̱th kɛ yɛ thin gua̱a̱th wal. Jɛn tëëkɛ rɛɛt cɛ lat lat di jɛn ɣöö ɛn kuäär ni Riek Machar a jɛ luanykɛ. Ɛ ruac ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ dual mi di̱i̱t cɛ nɔŋ kɛnɛ tekɛ kɛn ti tekɛ kumä. Cär kɛnɛ rim kɔn in tekɛ SPLM-IO kɛ ci jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ rɔ dɛn kɔak kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ duɔr jek. Cɛ ram mi ci gua̱a̱th kua̱r rɛwdɛ ni Doctor Riek Machar kɛnɛ Stephen Par Kuol. Ɛn ɣöö ba Salva, ɛn ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ luny. A ruac ɛmɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ dual mi di̱i̱t cɛ jɛ nɔɔŋ kɛnɛ diaal ci rɔ diɛn kɔak i̱ gua̱n tɛr. Ca jɛ lat ɛn ɣöö Stephen Par Kuol cɛ jiɛn kä Juba kɛn gua̱a̱th jɔɔthan kɛn ɛ ti ŋuan kɛn ka̱n a ŋa̱c. Kɛ ɣän jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jal kɛ jɛ kiɛ thilɛ ruac mi dee naŋ wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn kɛ ɣän jɛn cɛ rɔ kuany kä ruaadɛ kɛn kuëny cɛ rɔ kuany kɛ jɛ ka̱n a nhɔk kɛn ɛ ti kɔn lät kɛ jɛ cɛ kɛn ɛ ti kɛ SPLM-IO. Ruac ɛmɔ ruac mi ci bä raar ɛn ɣöö ci Stephen Par Kuol cɛ Juba bany piny cɛ ɣöö gua̱n ca ca nɛc. Cɛ jiɛn kä diɛɛk kɛ jɛn ɣöö jɛn jiɛn ɛ kɛ dual kɛ ɣöö cɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ luny duel yɛn. Kä mi wa Doctor Riek Machar mi wa jɛ luny di duel yɛn ɛŋu bi tuɔɔk kä jɛ mɔnɔ? Ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ dual mi di̱i̱t cɛ jɛ nɔɔŋ kɛ jɛn ŋäc jɛn ɣöö cɛ kuäärɛ cɛ jɛ kɔak kɛ ɣöö bi duɔr bɛ jɛ kiɛ kɛ nhök kuäärkä. Ɛn jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc jɛn ɣöö ci nuäärɛ ci ka̱n ci kɛn cuŋ kɛ jɛ kɛɛl kiɛ ca jɛ nhɔk. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cärkɛ nɔmɔ ci Stephen Par Kuol cɛ lat lɔcdɛ ɛn ɣöö bɛ Juba bɛ bany piny bɛ jiɛn. Jɛn ka̱n a la tha̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö dee jal kiɛ dee te ruac mi wee lat kɛ kui̱ SPLM-IO. Kɛ ɛn kui̱c ɛmɔ puɔ̱nydɛ ŋäc jɛn ɣöö mi wa Doctor Riek Machar wa jɛ wä luny, ɛŋu bi tuɔɔk kä jɛ mɔnɔ? Kɛ cɛ la ŋot kui̱ nuäärä kä dɔ̱ŋ ci ja̱a̱ŋ a bi la nhɔk. Cɛ cap dee la, cɛ cap dee cu la lɔcdɛ ɛn ɣöö bɛ yi̱k jiɛn kä Juba. Bɛ yi wä gua̱a̱th dɔ̱diɛn kɛ mi ca wa Doctor Riek Machar wa i̱ luny ɛ tëë thi̱n. Guiy jɛ tëëkɛ rɛt ti ŋuan bi tuɔɔk kä jɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci Stephen Par Kuol te cu jiɛn kä Juba. Cɛ wä gua̱a̱th mi ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa. Nɔmɔ ɛ jɛ lɛr ɛ gɔ̱n ɛ den ɛ inɔŋ yɛn ɣöö Stephen Par Kuol ca ŋot kä Juba, cɛ jiɛn. Kä duɔ̱p in jiɛn kɛ jɛ ɛ dualɛ kɛ ɣöö ca jɛ lat ni ɣöö ba Riek Machar ba jɛ luny duel yɛn ɛ. Kä mi wa Riek ku luny duel yɛn ŋa ŋäcɛ ŋäcɛ tin bi tuɔɔk kä jɛ. Nɔmɔ nyothɛ jɛn gɔaa ɣöö ci Kiir cɛ jɛ lat ɛ la thok ɛn ɣöö Riek Machar ba jɛ luny. Cɛ bi ŋot duel yɛn ɛ. Ɛ jɛ lɛr ɛ gɔ̱n ɛ bi ni nɔŋ yɛ diaal tɛ mal. Ɛ mi ji̱ ram mi kɛn channel ɛmɛ kɛn jɛ gɔ̱r gɔ̱r ɔ bi channel ɛmɛ bi jɛ gɔ̱r kɔ bi lɛr diaal ɛn nɔŋ nɛy kɛ pi kula jɛ kɛ thin. Ɛn channel ɛmɛ ɛ channel mi lat kɛ ruaacni thin kɛ thok kɛ wa̱a̱ni kɛnɛ thok nuɛrɛ. Mi ji̱ ram mi nhɔk kɔ bi lɛr thin la nɛy kɛ bi ka jɛ kɛ gɔ̱r ɔ di channel ɛmɛ di jɛ gɔ̱r. Guur mi di gɔ̱r kɛ jɛ ɔ bi subscribe. Kä bi luth ɛn dan bi twany kɔ mi ci lɛr ben bɛ nyuɔth din ɔ tëëk mi ca lar rɛc bi a tɛ mal.